Kôranh Brah Yêsu gŭ deh nơh, ri ŏk gŭ kon lah ti kon ti. Trong ma Kôranh Brah ri, năl nau ti, ri năl, gĭt i gŭ nau ti, năl bar bar, năl nau đăp mpăn ma neh ntu nơh. Ri ŏk đŏng yơh phung chroh ma tăng rvăl nau ti, năl nê nê, nau yin yang, nau mon kô mât, ƀiă ngeh tât sor, măng, ri nau tât kuăt, ri nau Noel năp nê. Ơ, i may mbơh i ntŭk ngih brah may i chiă uănh nê, ntŭk ƀon, ntŭk i địa điểm i ngih brah may nê. Ơ, ntŭk i ngih brah gâp mât, ma hŏ đŏng bu ăn, Yuăn lah bu jao, ma hŏ geh i samƀŭt, bu tŏng i bu kôl si, tŏng ăn nau thêm he ma geh mê nô mê. Ri tâm ƀon, tâm ƀon Plư. Tâm ƀon Plư sa, bu jơ mât tŏ pa. Bu tâm sa. Dôl nar, ay mê nơm lah dôl nar Noel i ăn geh phung chroh dê rngeh, nhei bai mê lah nê, mâu ơr đŏng pa, trong chỉ thị 16 kăt prăi i ntơm nê, Noel êng êng tâm rnăk sa, tâm mbŭch, tâm i nê nê mâu ơr mâu, Noel rgum tâm ngih brah đŏng mâu. Lah ueh ma Kôranh Brah ri, mâu ơr đŏng dê ri. Kăt lah i chỉ thị ri nơh, mâu yơh tâm cấp 1, cấp 2, cấp 3, cấp 4. Ri nơh cấp 1 á, có nghĩa là xanh. Cấp 2 á, là cam, cấp 3 lah bu vàng, cấp 4 là bu khó. Rồi, không rành rành nah, ri nah, cấp 1 nah, hên nah, bu xanh nah, bằng đa là về đủ điều kiện, điều kiện thứ nhất á, là đủ điều kiện là tiêm phòng vaccine đầy đủ. Thứ nhất, thứ hai là phải ăn tôk a nê á, lah, kôk geh nau i gĭt i nau ji gâp rnăk. Ri đủ điều kiện là năm là khẩu trang, ri bu cách 2 mét hơn 1 mét, ri bu tâm rƀŭn, ri là bu i phong geh tiêm chủng nê tâm rnăk. Ri bu i lăn năl măt i, hoặc là bu geh tâm ƀon ri lah, ri mâu ăn lah, ri lah ban hŏ prăng srăng lah, ri geh tổ chức, ri geh nau ŏk đŏng bunuyh, ăn nau nê hên tâm bơi lah, hăt, bar, yang lah, tay, yang bunuyh, nau hŏ prăng srăng, ri tâm ƀon ri geh. Ơ, lĕ rngôch du ngih brah i ƀon Bu Klơ brah dah. Ơ, ƀon Burla, lĕ rngôch du ngih brah i nê, ndơ âk rhiăng phung chroh he mơ. Ƀon Burla hên ba lĕ tâm ma rhiăng pŏk jât ma muay bunuyh. Ơ, âk ngăn he mơ. I tâm năm he, gâp knŏng jŭ khâl may ăn ri, ngăn đŏng nau ji kuet, tât ăp ntŭk lăm gor, ba may hên a rnơm đŏng. Tơ rnơm rnơm tê, ngih brah hên ta, nuih đa đê, đa đê đŏng yong ma dơi tâm jŭ khâl. Bu ngih brah i ƀư lor nê, ngih brah ƀan hơi yơn dơi răng nê, dơi tâm răng, tâm Noel. Ta dơi tâm rƀŭn, tât năm a ta, rƀŭn krŏng ma ngih brah êng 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 mŭ, nau ji ƀô lĕ, knŭk kna mâu ăn. He nơm tah ring êng, klach êng, jrăng êng, răng he tah i nau ji, nau ntơp. Rôp dôp đăng, mâu pôn, mâu mpay, ăt mpay ji nê, mpay ntât tơk ji nê, nar pa ntơp, dơh in nau ji. Mpay pi jru nê, nhŭp nhih tơk si, pi dơi ôi nê gŭ tâm jay, ri dơm. Ri dơm nau ji kuet hên, mâu gĭt năm, mâu gĭt nar, i nau brah băng. Mâu ma nau ƀaƀă nau rih jêng tâm nê, may ơ cha, ntênh đăn ma bri ma ƀon tâm ntŭk may gŭ ngao nê, gĭt lah tơri. Lah ai ma prêk kan. Nau rih jêng tâm ƀon. Sâng năm prêk kan. Tâm ƀon. Pada may săk bri. Ăt bri may săk. May săk bri, kon. Mô lam kun lô, jêng tông ngăn lô. Jêng năm bu la kun, jêng nê. Cảnh ác mà ê, do là ŏk ri nau lon khân nau ko, nau sum nau sa, do là nau lon ê ri nê, tu tu nau rôp a. Ri ƀa ƀă mai bu, ƀa ƀă khân păng kan công ty, tâm sa phút ma hên, tâm rêh jêng, tâm nau nơh. Mâu đŏng jêng geh nau lĕ rngôch, nơm păng geh nau. Khăt ri, năm bu lah nau ri jêng, năm nay săk nau lai ti. Ti đŏng. Lai đŏng, sa đŏng, lŏk jăn mir đŏng, ti đŏng, gao. Ti đŏng. Têng bar đŏng, Kôranh Brah. Têng bar đŏng, têng ma nô, têng ma nô kĭt, têng ma nô kĭt nô ai, têng ma tao têng nau rih nau jêng, têng nau rŏng ma Kôranh Brah. Rŏng ngăn mê tah lông tah na. Rŏng ha jêng ma nau chroh, rŏng. Rŏng đŏng jêng ma nau hăn chom bơh, rŏng đŏng jêng ma nau jêng ri, to, lăp jêng nau ri. Mâu đŏng jêng lăp jêng mâu rŏng, ôk đŏng jêng ôk mon, jêng tâm măng, ôk jêng têk têk jêng Kôranh Brah, ri ƀa ƀă khân păng tốt nghiệp, ri ƀa ƀă khân păng theo học, ri khân păng, ri ƀa ƀă ma Kôranh Brah, ri păng nau ta ma păng prong ma kan. Dah. Ri kan tu, ma Kôranh Brah, hên tu, hên mâu đŏng jêng năm bu lah tu phong trào, tâng gam jêh ri gŭ ri, jêh ma nau jêh ri jêng kon Bunong, năm bu lah ndơ ri kho ao chok, chok ndơ, lĕ chok ndơ hên bra. Duy trì, ngăn lĕ lah, duy trì không, năm bu lah dâk prơ nây, dâk prơ nau nti nong, nau nong, jêh ri nau nti nây, jêh ri nau nti nong, jêh ri geh phung Yuăn nây, khân păng tham gia nây, jêh ri nau nti Yuăn, lĕ phung khân păng, Brah, jêh. Nói về nau tinh thần nây nau rŏng ma Brah, ngăn nây nau nây, nây jêng tinh thần, nau tinh thần, nau gŭ, nau Lah ueh Brah Ndu đŏng, gâp plang đa đê̆ nau may ngơi, ta bu mre lah, ngăn đŏng nau rih jêng ƀon lan he, ƀa mâu tŏng kƀah, ƀa ƀă lŏ kan công ty, ƀa ƀă non than lĕ dâng têl. Ngăn đŏng dơi nây yơh lah tâm nau rih he, ăp ntil mâp, ăp ntil nau tât, ăp ntil bơh dih tât prêh. Mâu dơi ôh he, ôh ma tâm ban, păng mâu dơi ôh tâm ban. Ngơi i nau rih, i ti bar đŏng, i nau chroh, i tâm ban đŏng. Nau uăt, nau rêa ri, nau sông sa, i nau ri he knŏng ma kuŏng nau yô̆, kuŏng nau pêng pônh, oh nau ƀon lan phung chroh he ta dơm. Gay ma tâm plang bi tŏ bi an ri jêng, tơl ta mâu jêng. He ri nta lah mât ƀon. Kăl e lĕ jêng bu kuăl lah kôranh ƀon, ƀa lĕ nơm nti, kôranh nơm nti nây jêng ntrŏ i mpôl mât ƀon nây, păng mâu geh nơh. Mâu geh nơh, gâp gĭt rbăng. Tơlah he ngơi mâu tăch, tơl khân păng mâu gĭt rbăng. Tơlah he ngơi tăch ta, tơl khân păng pŏk. Nê, jêr ma he đŏng, ndri, gâp gĭt ndri nê, ƀa lĕ dâng têl nau tâm ƀon nê. Nau i phư, ƀai ma lah i ndơ i phung thế hệ, oh, mpôl druh mpôl ndăm bê kơi srôih nti, ƀa ƀă nti thần học, ƀa ƀă nti trường tòa án ri, jêng dấu hiệu ueh. Ndri ri jêng dấu hiệu ueh. Nai nơm ri lah nti nau Bunong ri, hŏk a Bunong ri dấu hiệu ueh. Khân ay khân may nau chuêl ôh, ndri duy trì phong trào, phong tục tập quán i nê. I nau chok ngŭt, i nau mbơh ngơi i nê, i nê jêng ndri nau ueh. I gâp nar a may mắn, i gâp lah ueh may, may sŏk dơn nau he nau nkoch bri. Năm he gâp knŏng may njuăl lĕ rngôch phung chroh he ta nê. Ta ƀon Bu Rla, nai ma lĕ rngôch ngih Brah ta mpôl he ta xã Bu Ja Mâp ta nê ăn, tơlah khân ay khân may saơ nau hên nkoch bri nar a. Ri ăn khân ay khân may nchih ngơi tâm dâng a, jêh ri khân ay khân may nau thêm. Ntŭk hên a ngơi mâu tât ri khân may ntŭk, tơlah hên ngơi ueh ri khân may lah ơ lah ueh. Gay ma hên gĭt jêng lah hên lĕ rngôch kon Bunong he, Đắk Nông, Bình Phước, Bình Dương, tât Pi Trun, tât America ri jêng he knŏng ngoai. Jêng lah gâp ngơi tâm lĕ đah kôranh, đah nơm nti bu thri nơh a, jêng tum têng thông điệp, jêng lah he knŏng jêng ngoai. Kơt ri gâp knŏng ma he ngơi ta bôk ri, he ngơi ta đê̆ kơt ri mât ru ôi ta klak, he ngơi tay, mâu may ntĭnh ntăn bi neh, may jol nau jŭ khâl ma băl may tâm ntŭk ƀon gâp gŭ a. Lah ueh ma Kôranh Brah, ti lah ueh lah rngôch ŏng, ti oh nô, me, Kôranh Brah, Bunong bân gŭ rêh tâm bri năch. Ntil muay tâm lăn, lah oh nô Kôranh Brah, ti kon jêh ri ruh me gŭ rêh tâm bri năch. Khơm hôm tui nau chroh ma Kôranh Brah. Ntil muay, chroh ma Kôranh Brah, lĕ inh hăm, chroh ma Kôranh Brah, ti ma lĕ ri ul vê, chroh ma Kôranh Brah, ma lĕ arăng ngai săk. Đôi đŏng, dơi nau Kôranh Brah, gay ma dơi nau tâm lĕ ngăn. Ntil muay, ntil bar đŏng, ri tâm oh nô ruh me Kôranh Brah gŭ rêh, khơm hôm kăl đŏng, ti nau kơl mbơh sơm tâm nau rêh jêng, ri tâm ti Bunong phung bân, ueh gŭ tâm ti tâm a, kơl mbơh sơm, gay ma phung bân mơk nau chroh, kơl mbơh sơm, gay ma phung bân mơk đŏng jêh ri nau mbơh sơm ta năp Kôranh Brah, kơl mbơh sơm, gay ma Kôranh Brah ăn nau rêh jêng ƀŭn lap tâm n'gor Việt Nam, phung Bunong phung bân, ri Bunong, dân tộc Mnông nói riêng, lah rngôch n'gor Bunong tâm Việt Nam, gay ma phung bân, kuŏng, ri nau chroh, jêng nau chroh, băt jăp lơn đŏng, ri nau ăn băt jêh, ntil bar đŏng gâp lah ma Kôranh Brah, dăn phung oh nô ruh me Kôranh Brah tâm n'gor ne, ti, tâm đŏng tâm n'gor Việt Nam, Bunong phung bân tâm Brah, jêh ri ra ngih tâm ƀŭn, ŏk ngăn bân ŏk ô ô, jêng tâm ntŭk, dơn tâm Bunong phung bân, ma lah rngôch đŏng ti n'gor Rđê, n'gor Jrai, n'gor đŏng ti Kơho, n'gor đŏng ti Bình Phước, Đắk Nông, Bình Phước. Ri lah ueh ma Kôranh Brah. Ŏk ngăn jêh khân păng ƀư, geh rhăk n'geh ngih Brah Ndu. Khân păng nê ma ƀă khân păng ƀă jan non, ma ƀă khân păng srôih, jêh ri ƀư hăm. Ri ma ƀă khân păng đang, ri gay ma geh xây dựng, ri lễ, ri tông, ri, Brah Ndu, ri Brah Ndu, ri ƀă ri nơh, ri tâm Việt Nam ri, mâu tơm hăt jao ma, bơh nơm ri, bol tơm ri, gay ma lăm lễ cúng viếng Brah lôch ê, ri mâu ŏk đŏng, ri lăp Brah Ndu, ri ƀă ƀă ri nơh, ri kăl mbơh sơm mpŭ đŏng, mpeh bơh oh nô Kôranh Brah, phung nơm ri, phung Kôranh nơm ri, phung tâm n'gor, phung bơnêch nê, ri kăl mbơh sơm mpŭ, gĭt mông nar, ri khân păng ƀư, ri cúng viếng, ri Brah Ndu nê ma Kôranh Brah, ri ƀă ƀă ri khân păng, ri lah ueh ma Kôranh Brah, ri kăl đŏng mbơh sơm mpŭ đŏng tâm Brah Ndu, ri lah, ri ôi phung hên, ri sŭt stra ri hên dăn lôch đŏng tâm, ri bơh Bunong kơna ri ăn hên, ăn lah lôch đŏng jêh, ri lĕ đŏng ri thủ tục lôch hôm, ri gay ma năm he a đŏng, ri hên gay ma rhăk jêng, ri gay ma lễ a nơh, khởi công xây dựng, jêng lah ŏk gĭt đŏng mông nar, Kôranh Brah gay ăn, ri khân păng, bơh Kôranh nơm ri, phung nơm ri, phung oh nô, ruh me, Kôranh Brah, phung ri bơnêch nê, khân păng mbơh sơm mpŭ đŏng, khân păng lah, gay ma dơi geh, gay mông nar, gay phung Kôranh nơm ri, ri khân păng ăp ăp ê gay nơm lễ khởi công. Ntil muay, ntil bar đŏng, dăn phung Kôranh nơm ri, phung nơm ri, phung oh nô Kôranh Brah, bơh ri bơnêch, ri kăl mbơh sơm đŏng, ri nơm bu lah, ri prăp kah tài chánh, ri nôk ri khăp jêh, ri đang geh 600, ăp deh tê yŭ. Sa. Ma ê nau i jêng ang, ê nau i jêng ma tâp. Puăn pê prao rhiăng. Dăn kăn sâm phŭ ma ê đŏng. La thăm, lĕ nê. Ê, kê. Tâp tŭ kônh an, ê nau thai chăn, kê ma kê, tơ ta. La băt ngăn ngên ngăn ma nô, ma lĕ rngôch đŏng, phung oh nô, phung yua, sâm phŭ nê. Rêh đŏng phung nơm ti, kônh nơm ti, phung tâm bri Black Khôm, phung kâu, kơ kăp lêl, jêh ri mbơh sơm ăn ma hên. Ăn ma lĕ rngôch jêh ri phung oh mon kon sau Kôranh Brah, tâm bri Đắk Nông, tâm bri Bình Phước, tâm bri Đắk Lắk, tâm bri Gia Lai, vân vân. Ăn mbơh sơm phŭ gay ma Kôranh Brah gay ƀư nau dơi đu du kăp, lĕ gay kăp mai, gay ma phung hên, gay jêh Brah Ndu, gay jêng, gay tâm linh, gay phung hên, gay chăt, gay lơi chào, gay tâp nô, gay tâp năk sa nô, gay tâp oh mon, mê, rau đŏng, jêh ri ma lĕ rngôch, jêh ri năm bu lah kăt, gay lah rŭk me, rŭk mê, kăt ba, jêh ri mê thong, bơ̆ thong, jêh ri la, jêh ri kok dê dê moh, kơt lah tu dê dê. Mbơh sơm phŭ, ma ê lah đŏng đŏng, kônh nơm ti, nô nhông nê, phŭ tâm ma hên, kê ma hên tâm rnglăp du ai, tâm mĭn, tâm nau chroh rƀŭn, tâm njêng, bơ̆ đŏng em han tâm ao. Ôh, nuyh nau ti, kê sŭt băt ma Kôranh Brah, lah lah ma Kôranh Brah ngên. Nau koi bri nau ra, dŭm a dơm, lah ueh may tay đê mâu. Bri ƀon, oh nô bri ƀon, ƀa ntŭk têk ntŭk ngai kăl lĕ tăng jêh nau nơm nti Mbơ̆ Thuy, ƀa nti Đăng ri, jêh ăn, tơlah khân ay khân may ŭch gĭt, năn thông tin êng êng kơt liên lạc, ma lah đe ri nê, ngơi gâp, kuăl gâp, ri gâp ƀa ăn khân ay khân may gĭt. Tơ lah ueh may, nti dơm, lah ueh. Ơ, lah ueh. Lah ueh. May mâp nô, may mâp rŏ ranh nâm bĭt băt bơ. Ôi la janh he, nar a nar he tâm mâp. Maak ngăn may, may hao kê ma he kê tâm mâp nar a. Năng ai, oh Mbơ̆ Thuy nkoch gâp, may i săk jăn gâp, ma lah tông gâp may, gâp hông nkoch may. Gâp hŏ gĭt may, ma ta Mbơ̆ may nô. Ê, Mbơ̆ Khâm. Mbơ̆ Khâm. Jêng gŭ tâm ƀon Bur La đŏng may. Ơ, tâm ƀon Bur La đŏng. Quảng Hiến ta, ngơ lah tơ lah Quảng Hiến mà đi hội Bur La đŏng. Ơ. Gâp nkoch đê may ri, mlơ̆ năm 2017 he. 17 nă ai. Kôranh nơm nti Mbơ̆ Win, hăn bĭch jay gâp. Bơ jay gâp du măng, bar tât gĭt păng ri, tât ba rŏ ma nau ji rŏ klăk ma hŏ păng. Tâm năm he, khay mhe, lĕ dĭng tê lah mâm rih jêng bri ƀon he tâm nă ang ngă mê. Lah ueh Kôranh Brah năm he, khen he, Kôranh Brah ăn đŏng nau đăng păn, Kôranh Brah ma ti hội Bur La hă. Wơ̆t Kôranh Brah jot deh nă. Ti tỉnh Bình Phước, Phú An phim nă. 366 nă, pa lah ti lah cấp một, cấp hai, cấp ba, cấp bốn lah phim. Đây là cấp Phú An, Bình Phước nhá, pre. Mà hiện là cấp một là vùng xanh. Lah ueh Kôranh Brah ăn đŏng, nau đăng păn, wơ̆t Kôranh Brah jot. Phim. Lah ueh. Kuch sŭr, kuch sŭr, bar ơi sŭr mâu. Ô kê, kuch sŭr he. Hă? Kuch sŏ, kuch bê dơm. Kơ đôi. Lah ueh Kôranh Brah. Ƀa lĕ khay ngoai, mâm thời tiết khí hậu bri he, ƀa mê he, lĕ du nar săl poh mê lah. Bơi săl poh đŏng yă, bơi luh vai đŏng yă. Kôranh Brah. Mâu, mâu ơt jêh kăt mê. Mâu, mâu ơt hôm à. Jêh kăt ta, thơ ôi, ti dêh, ti dêh. May ta ƀon Bur La, ta ƀon i nê, may ngơi Stiêng, ngơi đih may, mâu lah ngơi he bi lơ. Ƀon Bur La tơm, ta ƀon Stiêng pa, i phung nau à. Ma tĭng nau kơt nơm lah, lah bôi kroi lah mpeh mâu bu tăng, kơ lah mục sư Pô Quyên hả? Tông nau ngơi pa rê lah ueh Kôranh Brah, nau mui nau prơ ntah ma pa rê nô. Ma tĭng sa tiêng su bô blau đŏng hên kơt lah ueh Kôranh Brah rê. Tĭng phong kon tê nha, nau ngơi, nau ngơi, nau Kôranh Brah tâm ao lah ueh. Tui mê. Jêng ta nê 50, 50 pô rê, 50 Sting, 50 Bu Nong pô rê. Wah. Kơ đôi, khai iên gĭt băng, gâp ngai Sting ăn bro gĭt. Ngai đi. Hả? Kôranh Brah. A i may năm nê jêng lah ƀon Bur La nê, gŭ ur ta nê, mâu lah ƀon êng gŭ ur ta nê? Ƀon tơm hên nơm lah ƀon Bur La tơl. Ueh, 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 ya. Ƀon tơm ta Bur La tơl, gŭ ơm, ntŭk ơm ma năm 76 đó anh ạ. À, ri ya. Trước năm 75, trong cơm gŭ ta tâm bri, năm giải phóng Phước Long là của anh em. Giải phóng năm 75 là tuốt Mỹ là tuốt quốc gia nó giờ Phước Long về. Ừ. Tôi giải phóng năm 75 là tuốt plăk tay sĩ là bri nơ mà không có ta ăn mà. Ồ. Ừ, khi mà cái nó năm 93, 94 nó quanh ta thì ôm nó là lặp lẽ rút tu con của là đó. Ôm cái nhà. Là quanh quanh là. May ta nê tip i dak may, may ta nê saơ liêng hur liêng plâu tâm nê may, gâp hăn roi saơ liêng hur may. Hur lĕ bơh, không sai không. Yơ, lĕ ndŭp tâm dak pô may. May ê lĕ liêng hur lah. Nhà nước thì lo. Liêng hur bơh truyền thông bơh yau bơh pa. Ri lĕ ta bơh lĕ pa. Mungkin plâu lah. Lĕ ndŭp. Lĕ, lĕ, lĕ. Yo, bla tâm may. Ƀon he ƀa mâu he, ndrăp lĕ tiu may. Ơ, tiu ƀa, mlang ƀa, tiu ƀa, ƀa geh, ƀa lĕ, ndri ƀa he. Đeo mâu hŏk, mâu hŏk lăp. Jêng lah may ri, quan niệm, dŭl ngih brah Bu Rla nê mâu lah ƀa ngih brah. Ƀa, lĕ geh hỗ trợ lah ƀon Bu Brin 1, Brin 2 nê, kra bu khay mâu hăn, tâm trục nê. Ơ, ueh, ueh. Na, ta nê, geh bang nti samƀŭt gâp kăl e lĕ, mah ta bang bơh may, mah ta bang bơh bu tri may. Pulŭn. Pulŭn nê, nti samƀŭt nê jŏt prăm năm, prao năm păl nê ta. Huan, tâm bôk nê pa nê, hôm e, kon se kơ e. Nti tât nông. Ê, gĭt may ŭch geh nau koi bri êng đŏng, nau tênh đan mâu dơi, nau phương hướng, nau ngih brah may, tâm nê geh may ngơi. Ơ, nau ueh Kôranh Brah. Ŭch koi bri nê đă nơm koi ma sơm khĭn đă. Chok năm tâng, nau ueh Kôranh Brah. Kôranh Brah ăn ƀon lan. Trôh tâng nau, trôh nau. Nông, tăng năm, tăng âk lơn nông. Tăng rŏ ma chih nông. Tăng ngih Brah Ndu phung hên nơh, geh. Nai ma nơm tê, nau ueh. Samƀŭt Chitra ma njêng, tu rŏ ngih Brah Ndu. Ƀon lan, chok ô, ngăn hôm, gŭ tâm, mâu băl. Geh ma tơ rŏ, geh ma njêng ngih Brah Ndu hê. Ƀing dăn samƀŭt Chitra, bar pe khay rmên hôm dăn, tĭng i bơk rê. Tĭng bơk rê păng hŏ ăt nơm samƀŭt Chitra tay du. Păng pe mla samƀŭt khởi công, xây dựng, săp lĕ trong nhăk. Nau ueh mâu Kôranh Brah geh nau srôi ƀon lan. Nau ueh Brah Ndu, ya nơm kơl pŭk, tâm hên ta. Geh ma năm he rê, geh ma tổ chức, geh ma ông hội trưởng nơh. Ma lên hao geh ma lên khởi công, mâu gĭt pŭt gĭt la ơm. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma nơm gŭ tâm bri bu năch nê geh ma kơl pơt sơm geh pơt sơm yao. Nau ueh mâu Kôranh Brah. Kŏ sôk đŏng phung chroh ƀon geh tiu geh năk. Kŏ sôk ƀă ƀă geh, geh ngăn đŏng. Nau ueh Kôranh Brah ri geh nơm kơl pŭk ma trôm ma hên ma nê. Nau ueh Kôranh Brah. Geh ma trong năm 2022 ya geh ma lôh khởi công lĕ. Geh ti ja geh ma lah. Meh nă nhă, gĭt nă gŭ joi, si la pai hu gĭt lo lah. Re, jai nă gol ma tơm em, nă păn ta su. Ta. Ê, ndơ i phương hướng, ndơ i he dăp kan ti dăp nă jêng tu ti là i mục, i ueh, gay ma he i đăt i mục đích ndơ i, ndơ he ŭch nă, phung chroh he geh ntŭk yơh bah đăm păn ueh, ngih jay đàng hoàng ơi, pa Yuan ndơ lah, lơm pai, kăl e, kăl he, kăl e tơ hôi. Ntơm đah cha ôi, nơm mâu lah bum bum, ôi, mâu geh lĕ, hăn măng, ngo rơk pe. Ê, ndơ ri, ngăn đŏng, oh nô bri ƀon, ba ntŭk chanh tơ ngai, năr a ri gâp geh ngơi nă, kruanh nơm ri bơh lăm, bơh lăm ma. Kruanh nơm ri bơh khăm, jêh ri oh nơm ri bơh thri, jêh ri khân ay khân may tăng hơi nau ngih brah khân păng ta chah kơ la, nau khân păng ŭch. Nau khân păng ŭch, jêh ri khân ay khân may kiao bơh ma tơ ngai ri, ăn khân ay khân may lah, nau khân ay kon bi sơm ăn. Ri, chu khăl khân păng lĕ sa, jêh khân ay khân may mâu ŭch ôh, ta Bu Ja Mâp, ta Bu Ja Mâp, sa đăk, ri kon nơm, tu ƀon ngih brah Bu Rla dơm, ngơi Bu Rla dơm, ta ri. Pa biên giới nè. Ê, nă ueh may nte blĕ mâu a ri, ô ru, tơlah he tâm mâp tay, dăn tơlah du khung ri lĕ ngơi, năk sa may, ur kon may, ri khung chroh may, ta nă, tâm ban, tâm năm he. Ê, mâm dăn Kôranh Brah ta kêng gang lĕ nau ji kue pui, ăn he sĭt săk lăng jan, tâm ban. Ri, gâp, jêh nă lĕ jêng ma, ueh nô ma. Ơ, ueh, ueh, bye. Dăn Kôranh Brah gŭ nê.